سٲری سواگت، ویلکم، ہوننگ چھُ سا یتھ چینلس منٛز۔ آج تھوڑا زیادہ ہونے والا ہے۔ گۄڈٕ چھُنہٕ مےٚ سمجھ یِوان، یُتھ روڈ رولر چھُ اسہِ کٔشیٖرِ منٛز، یِمن روڈن کیازِ چھِ کوبہِ درامٕتۍ؟ روڈ رولر صٲب، اسہِ ؤنۍتو، تۄہہِ کیٛاہ چھُو پسند؟ ننگا ناچ، ننگا ناچ۔ بلے، یہِ کیٛاہ وَنان؟ ییٚمہِ حساب أمۍ پھل چھُ یٔڈ دیُتمُت، یِم کتھٕ کرِ یہِ۔ مےٚ اوس بٔڈۍ بٲے رٔچھمُت کَٹھ، جٔرسی کَٹھ، اللہ تعالیٰ ہَس مت ٲس تٔمِس تیٖژاہ یَڈ۔ وۄنۍ بوزی برونٛہہ کُن۔ ہماری اسٹیٹ ہڈ ختم کی گئی، وہ اس پارٹی کی بدولت ہوا جنہوں نے یہاں اس سرکار کو لایا، جن کے ایجنڈا پہ یہ 72 سال تھا کہ ہم 370 اور 35A ہٹائیں گے۔ تِتھ کٲٹھۍ چھُکھ ونان زن چھُکھ نہٕ PDP یس سۭتۍ اوسمُتُے۔ پانہٕ آسٮ۪تھ تِمن دۄہن ایجوکیشن ڈپارٹمنٹس لیو دیُتمُت۔ ना तो स्वर्ग में जगह मिलेगी ना पाताल में। पाताल के भी जो नीचे एक जगह होती है ना, जहाँ सिर्फ लावा है, वहां इसे जगह मिलेगी, वो भी शायद। روڈ رولر صٲب، اگر موتی مری، سے ونی سے کم اوٚش پھیرِ ترٛاوی۔ مگرمچھ کے آنسو، مگرمچھ کے آنسو۔ بیٚیہِ کینٛہہ ونی۔ وہ کس سازش کا حصہ ہے کہ وہ آج کہتی ہے اسٹیٹ ہڈ نہیں چاہیے؟ अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। أمۍ چھُ یٔڈ دٕنمٕژ اطمینان سان۔ یہِ آسی 20 دۄہ برونٛہہ کھیوٚن کران بنٛد۔ ییٚمہِ انٹرویو پتہٕ چھِ أمِس اکٲے کٲم۔ وہ آئیں گے، مال کھائیں گے، پھر جائیں گے۔ روڈ رولر صٲب، اسہِ بوٗز، ییٚلہِ سے منسٹر اوس، سے کوٚر لُکن خدمت۔ جھوٹ تھا، سب جھوٹ تھا۔ تیٚلہِ چھُ سے پونٛسن لیو اوسمُت خٲلی دِوان۔ بالکل، بالکل، یہ بات بالکل صحیح۔ سے چھُ عمر کم، یٔڈ زیادٕ بڑان۔ سے کیٛاہ چھُ DOB؟ قریباً قریباً 1947۔ امہِ حساب چھُ تیٚلہِ سے انگریزن سورُے توٚمُل کھیوٚمُت۔ ادٕ چھِ تِم ییٚتہِ درٛامٕتۍ۔ اگر سے کُنہِ جایہِ دب لوٚگ، تتٮ۪تھ آسہِ یہِ حال۔ روڈ رولر صٲب، بیٚیہِ ما چھُ کینٛہہ فرماوُن؟ اسی طرح جو مسئلے ہم نے بچوں کے اٹھائے ہیں، UPSC میں توبہ توبہ توبہ، سارا موڈ خراب کر دیا۔ مےٚ چھُ باسان، أمۍ چھُ وُنہِ گاون ہُنٛد چارٕ کھیوٚمُت۔ یِتھِس ٹینکرس چھِ 2 دۄہ لگان شرپنس۔ میٲنۍ ویڈیو آو پسند، تیٚلہِ کٔرِو لایک، شیئر، بیٚیہِ کٔرِو چینل سبسکرائب یتھ ناو چھُ کٲشُر یوٹیوب۔